ܡܩܪܒܢܐ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܕܣܦܪܝܘܬܐ ܝܠܗ ܡܝܩܪܐ ܐܚܘܢܐ ܪܒܝ ܝܘܠܝܘܣ ܦܛܪܘܣ، ܘܫܪܝܪܐ ܕܝܘܟܘܢ ܝܘܐܒ ܝܘܢܢ. ܒܬ ܫܡܥܝܬܘܢ ܠܢ ܘܩܒܠܝܬܘܢ ܝܘܬܪܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܚ ܡܢ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܣܦܪܝܐ ܘܡܪܕܘܬܢܝܐ. ܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܐܢ ܐܝܬ ܠܘܟܘܢ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܘܡܚܫܚܝܬ̈ܐ ܝܢ ܒܩܪ̈ܝܬܐ ܡܢܢ، ܐܢ ܓܘ ܡܨܝܬܢ ܗܘܝ ܠܓܘܘܒܐ، ܒܬ ܓܪܒܚ ܝܗܒܚ ܗܘ ܦܘܢܝܐ ܕܚܫܝܚܐ ܝܠܗ ܩܐ ܫܘܐܠܘܟܘܢ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܡܚܒܠܝܬܘܢ. ܘܠܐܟܐ ܐܚܢܢ ܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܟܐ ܠܒܠܚ ܠܗ ܠܩܕܡܐ، ܟܐ ܡܝܬܚ ܡܢ ܡܠܘܐܐ ܕܣܦܪܝܘܬܐ، ܡܢ ܟܬܒ̈ܐ ܡܗܝܪ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܡܘܬܒܐ ܝܢܐ ܐܝܩܪܐ ܓܘܪܐ ܠܬܫܥܝܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܘܟܬܝܒ̈ܐ ܝܢܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܐܢܝ ܕܫܒܝܩܐ ܝܢܐ ܐܗܐ ܕܘܢܝܐ، ܐܗܐ ܐܘܡܬܐ، ܐܝܢܐ ܕܟܪܝܗܝ ܦܝܫܐ ܝܢܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܢ ܟܐ ܡܝܬܚ ܠܗܘܢ، ܡܬܚ ܐܝܩܪܐ، ܐܝܟ ܕܐܢܝ ܡܘܬܒ ܠܗܘܢ ܐܝܩܪܐ ܠܬܫܥܝܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܗܡܫܐ ܟܐ ܓܪܒܚ ܡܬܚ ܐܝܩܪܐ ܠܣܦܪ̈ܝܐ ܘܟܬܒ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܪܒܝ ܝܘܠܝܘܣ ܗܘܕܪܐ ܝܠܗ ܚܕ ܣܕܪܐ ܕܣܦܪ̈ܐ، ܘܕܗܘܝ ܠܝ ܙܥܘܪܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܒܝܕ ܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܝܘܡܐ ܕܣܗܕ̈ܐ، ܗܪ ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ، ܫܘܬܦܝ̈ܬܢ ܘܫܘܬܐܣ̈ܢ ܟܐ ܗܕܪܝ ܠܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܡܬܝ ܐܘܦ ܐܢܝ ܐܝܩܪܐ ܠܣܗܕ̈ܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܗܘܝܐ ܝܢܐ ܕܒܝܚܐ ܚܝܝܗܝ ܩܐ ܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܒܓܢܕܘܬܐ ܕܩܘܡܬܐ ܝܠܗ ܐܠܗ. ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܗܡܫܐ ܐܝܬ ܠܗ ܐܘܪ̈ܚܬܐ ܕܚܕܐ ܐܘܡܬܐ ܐܢ ܒܥܐ ܡܩܝܡ ܠܗ ܘܡܪܥܫ ܠܗ، ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܥܕܢܐ ܝܠܗ ܪܥܫܚ ܠܘܓܒܝ̈ܬܢ، ܩܪܒܢܚ ܠܥܘܕܠܐ، ܘܝܕܥܚ ܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܐܝܬ ܠܗ ܣܢܝܩܘܝܬ̈ܐ ܪܒܐ. ܓܪܓ ܦܪܡܚ ܥܘܕܠܐ، ܝܕܥܚ ܥܘܕܠܐ، ܩܪܒܢܚ ܠܥܘܕܠܐ. ܪܒܝ ܝܘܠܝܘܣ، ܦܩܘܕ، ܡܫܡܥ ܠܢ ܠܕܗܘ ܚܘܪܙܐ ܕܗܘܕܪܐ ܝܘܬ ܩܬܢ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܒܬ ܗܘܝ ܠܗ ܝܘܬܪܢܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܝ ܝܘܐܒ. ܢܛܘܪ ܠܫܢܘܟ ܩܕ ܢܛܪܬ ܠܗ ܐܝܬܘܬܘܟ. ܒܗܕܢܐ ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܟܬܒܐ ܠܐ ܝܠܗ ܬܡܡ ܚܕܬܐ، ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܠܐܟܐ ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܩܪܒܐ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܢܗ. ܝܠܗ ܡܘܫܚܬ̈ܐ ܠܒܪܢܫܐ، ܠܐܪܥܐ، ܠܚܝ̈ܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܢ ܩܫܫܡܘ ܠܕܢܚܐ. ܓܘܡܠܐ ܡܢ 100 ܟܬܒ̈ܐ ܓܘ 23 ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܒܠܫܢܐ ܕܐܢܓܠܣ ܘܥܪܒܝܬ، ܐܢܝ ܦܘܫܩܐ ܠܗ ܠܫܢܐ ܕܝܢ ܘܡܘܬܒܐ ܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ. ܓܘ ܕܗܘ ܣܗܡܐ ܕܩܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܝܘܗܒܠܗ، ܐܝܬܠܢ ܐܪܒܥܐ ܚܡܫܐ ܟܬܒ̈ܐ ܨܦܝܝ، ܡܢ ܕܐܢܝ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܠܗ ܝܘܢܢ ܗܘܡܝ، ܘܐܕܝܘܡ ܐܢܐ ܦܪܝܫܐ ܝܘܢ ܩܕ ܠܐܟܐ ܡܩܪܒܢ ܚܕܐ ܟܬܝܒܬܐ ܡܢܗ ܒܫܡܐ ܕܢܗܪܝܢ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܙܥܘܪܐ ܒܘܬ ܚܝܘܗ. ܝܘܢܢ ܗܘܡܝ، ܦܘܐܝܛܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܝܠܝܕܐ ܒܡܬܐ ܕܘܠܛܘ، ܝܥܢܝ ܬܠ ܢܣܪܝ، ܒܚܒܘܪ ܒܣܘܪܝܐ، ܒܫܢܬܐ 1958. ܒܬܪ ܦܪܩܬܐ ܕܡܕܪܫܬܐ ܬܪܝܢܝܬܐ، ܩܪܐ ܠܗ ܚܕܐ ܫܢܬܐ ܒܝܬ ܨܘܒܐ ܒܦܘܐ ܕܩܢܘܢܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܠܐܡܪܝܟܐ ܒܫܢܬܐ 1989. ܗܠ ܐܕܝܐ ܦܪܝܣܐ ܝܠܗ ܐܪܒܥܐ ܟܘܢܫ̈ܐ ܕܡܘܫܚܬ̈ܐ ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ. ܚܙܘܩܝܐ ܡܥܠ ܣܝܦܢ̈ܐ ܕܐܘܗܕܢܐ، 1981، ܒܚܣܟܐ. ܣܦܪܐ ܕܚܒܘܪ، 1988، ܒܚܠܒ. ܢܗܪܝܢ، ܛܒܝܥܐ ܒܫܝܟܓܘ، 1992، ܘܐܫܘܪܝܢܐ، ܕܦܝܫܠܗ ܛܒܝܥܐ ܒܫܝܟܓܘ ܒܐܗܐ ܫܢܬܐ. ܡܘܫܚܬܗ ܡܠܝܐ ܝܢܐ ܚܘܒܐ ܘܚܢܢܐ ܩܐ ܥܠܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܕܒܘܬ ܕܝܗ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ. ܚܒܪ̈ܐ ܕܡܦܠܚ ܠܗܘܢ ܩܐ ܦܫܩܬܐ ܕܬܚܡܢܝܬܗ ܦܫܝܛܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܓܪܫܢ̈ܐ ܘܡܪܐ ܕܡܥܒܕܢܘܬܐ. ܒܘܬ ܐܗܐ ܟܬܝܒ̈ܬܗ ܪܒܐ ܩܘܪܒܐ ܝܢܐ ܠܠܒܐ ܕܩܪܝܢܐ. ܢܗܪܝܢ. ܢܗܪܝܢ، ܐܠܗܬܐ ܕܚܘܒܐ ܘܫܘܦܪܐ، ܩܒܚܬܐ ܒܐܪܥܐ ܘܫܡܝܐ، ܡܫܘܚܬܐ ܘܠܝܬܢܝܬܐ، ܣܝܡܦܘܢܝܬܐ ܡܒܟܝܢܝܬܐ. ܒܨܚܝܐ ܐܝܟ ܢܛܘܦܬܐ ܕܒܗܪܐ ܓܘ ܝܡܐ ܕܨܠܡܢܬܐ، ܒܫܡܛܐ ܩܘܕܐ ܕܦܘܚܐ ܒܪܡܫܐ، ܩܐ ܙܪܩܐ ܫܡܫܐ ܕܐܠܗܐ ܒܐܗܐ ܙܒܢܐ ܥܠ ܡܣܟܢ̈ܐ، ܘܐܬܝ ܒܬܪܗ ܢܪ̈ܘܬܐ ܘܛܘܪ̈ܢܐ ܘܪ̈ܘܘܠܐ. ܦܝܫܠܗ ܠܝܬܬܐ ܡܢ ܘܪܕܐ ܕܚܘܒܐ ܘܢܘܪܐ ܕܕܒܝܚܘܬܐ. ܢܗܪܝܢ، ܘܪܕܐ ܝܠܗ ܥܛܪܢܐ، ܒܫܦܟܐ ܪܝܚܗ ܓܘ ܓܢܐ. ܢܗܪܝܢ، ܪܩܕܐ ܕܛܝܪܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܠܘܠܐ ܕܒܢܝܣܢ̈ܐ. ܟܕ ܪܚܩܐ ܡܢܗ ܠܠܝܐ ܝܪܝܟܐ ܝܠܗ، ܡܠܝܐ ܨܠܡܢܝܬ̈ܐ ܘܕܟܪܐ ܕܣܘܪܘܬܐ، ܘܣܘܪ̈ܝܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܢܐ ܓܘ ܐܘܦܟܐ ܐܝܟ ܡܛܪ̈ܬܐ ܕܬܫܪ̈ܝܐ، ܘܠܒܝ ܛܡܝܪܐ ܓܘ ܚܫܐ، ܒܫܡܥܐ ܝܘܢ ܒܒܟܝܐ ܒܡܪܝܪܘܬܐ، ܘܫܦܠܘܦܐ ܒܩܠܐ ܪܡܐ، ܐܝܟ ܚܕ ܫܒܪܐ ܕܥܝܢܘ̈ܗ ܬܦܘܚܐ ܕܡܐ ܒܐܡܝܢܘܬܐ. ܗܡ ܝܘܡܐ ܩܕܡܝܐ ܕܫܒܝܩ ܠܗ ܠܡܬܐ، ܘܒܬܠܗ ܠܓܒ ܢܘܟܪܝܘܬܐ ܩܛܠܢܬܐ، ܒܚܠܨܐ ܝܠܗ ܠܒܝ، ܘܒܚܢܩܐ ܘܐܝܕܬ̈ܝ ܪܦܝܐ ܝܢܐ، ܒܐܟܠܐ ܪܚܩܝܘܬܐ، ܘܣܦܠܦܬܝ ܚܝܠܢܬܐ ܝܠܗ ܘܥܡܝܩܬܐ، ܒܕܪܝܐ ܩܠܐ ܒܓܢܝ ܕܡܪܬܐ، ܕܙܪܩܐ ܓܘ ܐܘܦܩܐ ܕܝܘܡܐ، ܘܕܥܪܐ ܠܚܠܡܐ ܫܦܝܪܐ، ܠܟܘܚܬܐ ܚܠܝܬܐ ܘܡܠܝܐ ܠܗ ܟܣܐ ܒܚܡܪܐ ܒܚܘܒܐ ܥܬܝܩܐ، ܘܡܦܨܚܐ ܠܗ ܡܬܪܝܠܐ ܠܨܒܐ ܕܫܢ̈ܐ، ܘܚܛ̈ܐ ܕܫܒ̈ܠܐ ܓܘ ܒܕܪ̈ܬܐ ܘܒܬܢ̈ܐ ܘܣܘܣܘ̈ܬܐ ܕܦܘܚܐ ܘܡܘܚܒ̈ܐ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܗܘ ܕܒܚܐ ܒܘܫ ܡܩܒܘܠ ܒܐܗܐ ܙܒܢܐ. ܒܫܡܥܐ ܝܘܢ ܒܐܡܪܐ: ܬܐ ܠܟܣܠܝ، ܕܘܪ ܐܠܝ، ܫܩܘܠ ܠܝ، ܚܠܘܨ ܠܝ ܓܘ ܨܕܪܘܟ، ܕܦܪܚܚ ܐܝܟ ܬܪܝ ܨܦܪ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܕܡܚܒܝ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܡܛܪܐ. ܒܡܝܬܐ ܝܘܢ، ܒܡܝܬܐ. ܠܒܠܘܢ ܠܝ ܠܟܣܠܗ، ܒܗܝ ܕܚܕ ܩܒܪܐ ܕܚܘܛܠܢܝܬܐ ܕܥܝܢܗ ܒܬ ܡܦܨܚ ܠܪܘܚܝ ܝܓܝܘܢܐ، ܐܝܡܢ ܕܩܝܡܐ ܡܢܕܪܫ ܘܦܘܚܐ. ܢܗܪܝܢ، ܬܪܥܐ ܝܠܗ ܕܙܒܢܐ ܕܒܝܪܐ، ܘܒܝܬ ܣܓܕܬܐ ܕܬܫܥܝܬܐ ܘܫܘܦܪܐ ܕܐܝܬܘܬܐ ܕܙܒܢܐ، ܘܟܕ ܐܢܐ ܝܘܢ ܗܘ ܛܝܪܐ ܚܫܢܐ، ܓܪܘܒܐ ܝܘܢ ܕܦܪܚܢ، ܟܘܡܐ ܕܗܘܢ ܚܕ ܐܝܙܓܕܐ ܕܒܗܪܐ ܠܥܡܐ ܛܠܝܥܐ، ܘܕܪܡܢܐ ܠܒܪ̈ܝܢܬܗ ܘܐܠܬܐ ܕܪܥܫܬܗ. ܢܗܪܝܢ، ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ ܫܡܟܝ، ܐܢܬܝ ܝܐ ܡܫܥܠܐ ܕܬܫܥܝܬܐ، ܘܡܢܪܐ ܕܫܪܪܐ ܐܡܝܢܝܐ، ܝܐ ܙܪܝܪܐ ܕܒܗܪܐ ܓܘ ܓܒܝܬܐ ܕܕܟܪܐ ܕܡܘܬܐ، ܐܢܬܝ ܝܘܬܝ ܢܘܪܐ ܘܒܘܪܟܬܐ ܘܠܚܡܐ ܘܬܫܥܝܬܐ ܘܓܚܟܐ ܕܣܗܪܐ ܓܘ ܥܝܢܐ ܕܠܝܠܐ ܝܪܝܟܐ. ܟܐ ܡܚܒܢܟܝ ܒܫܠܝܘܬܐ ܘܣܓܕܢܟܝ ܒܫܠܝܘܬܐ، ܘܡܨܠܢ ܩܬܟܝ ܒܫܠܝܘܬܐ، ܟܕ ܒܙܕܥܝܐ ܡܢ ܥܝܢܐ ܕܢܛܘܪ̈ܐ، ܕܠܐ ܗܘܝܐ ܩܛܠܝܠܗ ܘܝܠܗ ܓܘ ܡܪܒܥܐ. ܒܗܝ ܕܐܘܪܚܐ ܠܚܘܒܟܝ ܝܪܝܟܬܐ ܝܠܗ، ܝܪܝܟܬܐ ܘܪܡܬܐ ܐܝܟ ܫܡܝܐ ܘܛܘܪ̈ܢܐ، ܙܪܝܥܬܐ ܒܟܬܘ̈ܐ ܘܐܘܠܨܢ̈ܐ، ܘܚܘܕܪܝܬܐ ܒܩܝܢܕܝܢܘܣ̈ܐ ܘܡܘܬܐ. ܘܕܘܟܢ̈ܐ ܕܐܘܪ̈ܚܬܐ ܣܛܝܐ ܝܢܐ ܥܝܢ̈ܝ ܒܟܠ ܕܘܟܐ ܛܥܘܝܐ ܒܬܪ ܣܝܡܬܟܝ، ܣܝܡܬܟܝ ܛܡܝܪܐ ܒܬܪ ܝܘܩܢܟܝ ܚܫܢܐ ܘܒܬܪ ܕܟܝܘܬܟܝ. ܐܝܢܐ ܬܡܐ ܐܝܟܐ ܕܟܐ ܫܚܠܦ ܠܝܠܐ ܘܦܐܫ ܝܠܝܕܐ ܕܟܪܐ ܓܘ ܨܠܡܢܬܐ ܕܙܒܢܐ ܕܐܬܐ، ܘܪܩܕܐ ܡܛܪܐ ܒܥܕܢܐ ܕܦܩܚ ܣܒܪܐ ܘܪܥܫܝ ܚܩܠܬ̈ܐ، ܘܥܛܪܢܝ ܥܝܢ̈ܟܝ ܒܢܫܡܐ ܕܕܫܬܬ̈ܐ. ܗܝܓܗ ܐܪܥܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܒܓܘܢܐ ܕܐܪܓܘܢܐ، ܟܕ ܓܚܟܐ ܫܡܫܐ ܓܘ ܒܕܪ̈ܬܐ ܕܡܬܐ. ܢܗܪܝܢ ܝܘܢܐ ܝܠܗ ܚܘܪܬܐ، ܐܝܟ ܬܠܓܐ ܕܠܐ ܠܟܐ. ܚܘܒܗ ܕܟܝܐ ܘܒܣܝܡܐ، ܘܪܘܚܗ ܫܪܝܬܐ ܥܠ ܫܒܥܐ ܝܡܬ̈ܐ. ܒܦܪܚܐ ܛܥܘܝܐ ܒܬܪ ܝܘܩܢܗ ܚܪܫܢܐ، ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܓܢܝܒܐ ܒܛܫܘܐ، ܬܠܝܐ ܓܘ ܐܘܢܐ ܕܠܘܒܪ. ܐܝܕܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܡܐ ܘܠܫܢܐ ܫܬܝܩܐ، ܐܝܟ ܫܬܩܐ ܕܩܒܪܐ، ܫܠܝܐ ܐܝܟ ܟܐܦܐ، ܓܢܝܒܐ ܨܒܝܢܐ ܘܗܝܝܘܬܐ. ܟܐ ܡܚܒܢܟܝ ܝܐ ܚܠܝܬܐ، ܟܕ ܒܩܝܕܐ ܝܘܢ ܒܢܘܪܐ ܕܗܝܝܘܬܐ، ܘܒܘܬ ܓܘܫܡܟܝ ܫܦܝܪܐ ܒܡܝܬܐ ܝܘܢ. ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܕܫܝܕܢܐ ܝܘܢ ܒܗܝ ܕܡܚܘܒܟܝ ܝܘܢ، ܘܒܚܘܒܐ ܝܘܢ ܥܡ ܐܪܥܐ ܕܥܠܗ ܓܘܓܝ ܐܩܠܟܝ ܘܥܡ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܕܩܪܝ ܒܝܗ ܐܝܕܟܝ، ܒܗܝ ܕܥܒܪܘܢ ܫܢ̈ܝ ܒܛܥܝܬܐ ܒܬܪܟܝ، ܓܘ ܒܪܝܐ ܘܕܫܬܬ̈ܐ، ܒܥܠܡܐ ܘܒܟܠܝܗܝ ܡܕܝܢܬ̈ܐ، ܓܘ ܛܘܪ̈ܐ ܘܓܦܝܬ̈ܐ، ܒܘܬ ܙܪܩܬܐ ܕܚܕ ܒܗܪܐ ܡܢ ܣܦܘ̈ܬܟܝ، ܘܚܕܐ ܓܫܩܬܐ ܕܚܘܒܐ ܡܢ ܥܝܢܟܝ، ܕܡܫܚܢܐ ܠܗ ܦܓܪܝ ܩܪܝܪܐ. ܝܘܡܢ̈ܐ ܘܠܝܠܘ̈ܬܐ ܠܐ ܕܡܟ ܠܝ، ܗܘܐ ܠܝ ܒܬܢܝܐ ܕܟܪܟܝ، ܘܒܪܫܡܐ ܨܠܡܟܝ ܥܠ ܓܘܕܢ̈ܐ. ܚܕ ܟܘܟܒܐ ܒܠܒܨܢܐ ܪܢܓܢܐ، ܡܒܪܘܩܐ ܓܘ ܨܠܡܢܝܬܝ. ܢܗܪܝܢ ܓܡܘܪܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܠܒܝ، ܕܩܝܕ ܠܗ ܒܢܘܪܐ ܕܚܘܒܐ ܓܘ ܪܚܩܝܘܬܐ. ܒܚܕܪܐ ܝܘܢ ܠܝܡܝܢܐ ܘܠܣܡܠܐ، ܐܝܟ ܓܒܝܐ ܕܥܠ ܐܘܪ̈ܚܬܐ. ܦܫܘܛܐ ܐܝܕܗ ܠܫܡܝܐ، ܒܣܦܪܐ ܠܥܕܢܐ ܠܚܘܡܬܐ، ܟܘܡܐ ܕܡܢܕܪܫ ܡܒܝܢ ܨܠܡܐ ܚܕܬܐܝܬ ܘܐܬܐ ܐܝܕܐ. ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܡܘܕܝ ܝܘܬܪܢܐ ܕܛܥܝܬ ܒܬܪܗ ܓܘ ܟܬܒ̈ܐ ܘܒܝܠ ܛܪ̈ܦܐ ܥܬܝܩ̈ܐ ܒܘܪܒܙܐ، ܐܝܟ ܕܢܕܟܝܬ̈ܐ ܕܣܝܠܐ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܝܡܐ، ܟܕ ܙܒܢܐ ܫܡܝܛܐ ܚܨܘܟ، ܘܝܘܡܢܘܟ ܡܥܒܘܪܐ ܐܝܟ ܫܝܕܢܐ ܥܠ ܐܝܠܢܐ. ܒܣ ܡܘܕܝ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢ ܛܥܝܬܐ ܒܬܪܗ؟ ܟܕ ܫܢܬܐ ܩܪܡܬܐ ܥܝܢܘܟ، ܟܘܡܐ ܬܠܩܬ ܟܠ ܡܢܕܝ ܘܠܐ ܝܕܥܬ، ܘܟܘܡܐ ܡܛܬ ܠܚܠܡܘܟ ܒܪܙܝܐ ܕܐܠܗܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ ܩܐ ܡܫܡܥܬܘܟܘܢ ܥܠ ܕܐܗܐ ܟܬܝܒܬܐ ܒܫܡܐ ܕܢܗܪܝܢ. ܚܕܐ ܟܬܝܒܬܐ ܝܠܗ ܟܐ ܡܨܝܐ ܗܘܝܐ ܟܬܝܒܬܐ ܕܚܘܒܐ ܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ. ܪܒܐ ܪܐܘܫܐ ܚܝܠܢܐ، ܚܦܝܛܘܬܐ ܚܝܠܢܐ ܝܠܗ ܓܘܢܩܐ. ܫܡܘܗ ܝܠܗ ܗܘܡܝ، ܝܘܢܢ ܗܘܡܝ. ܝܘܢܢ ܗܘܡܝ، ܗܘܡܝ. ܗܘܡܝ. ܗܝ ܗܘܡܝ. ܐܘܐ ܨܦܝܝ ܟܬܒܐ ܝܠܗ، ܝܐ ܫܡܘܢ ܒܣ. ܐܕܝܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ ܝܠܗ. ܝܐ ܒܚܫܒܢ، ܒܚܫܒܢ ܒܪܘܢܐ ܕܐܚܘܢܐ ܕܚܕ ܗܘܡܝ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ. ܝܐ ܒܚܫܒܢ ܐܢܝ ܥܒܝܕܐ ܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܡܘܫܚܬ̈ܐ ܘܒܙܡܪ̈ܝܬܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ، ܒܚܫܒܢ ܐܝܬܠܗܘܢ ܚܕ ܗܘܡܝ ܐܚܪܢܐ ܐܝܬܠܢ ܓܘ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܐܘ ܕܝܠܗ ܛܒܘܠܐ ܚܕܟܡܐ ܛܠܝܬ̈ܐ، ܛܠܝܬ̈ܐ، ܩܠܐ ܦܪܣ ܚܙܘܝܐ. ܪܒܐ، ܪܒܐ. ܡܓܕ ܐܕܝܐ ܓܘ ܡܠܬܢ ܒܩܝܡܐ ܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܡܗܝܪ̈ܐ ܒܝܘܠܦܢܐ ܘܒܝܘܠܦܢܐ ܕܐܘܡܢܘܬܐ ܘܟܬܒܬܐ، ܣܦܪܝܘܬܐ ܚܝܠܢܬܐ. ܒܫܡܥܐ ܝܘܚ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܥܕܢܐ ܠܥܕܢܐ ܡܚܕܝܢܬܐ ܝܠܗ ܪܒܐ. ܐܗܐ ܝܗܒܠܬܐ ܕܓܘܪܐܬ ܝܠܗ، ܝܗܒܠܬܐ ܕܠܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ. ܕܐܬܝܐ ܥܕܢܐ، ܐܢܐ ܟܐ ܚܫܒܢ ܩܕ ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ ܓܪܓ ܡܬܐ ܐܝܩܪܐ ܠܬܫܥܝܬܗ، ܪܒܝ ܝܘܠܝܘܣ. ܓܪܓ ܡܚܙܝܐ ܠܗ ܣܦܪܝܘܬܗ، ܛܝܡܐ ܕܣܦܪܝܘܬܗ. ܡܚܣܘܣ ܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܡܓܕ، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܒܩܪܝܐ ܝܘܚ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܢ ܟܬܒܝ̈ܬܐ، ܠܐ ܪܚܩܝ ܒܣܗܕܐ ܝܢܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܡܪܕܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܬܫܥܝܬܐ ܚܝܠܢܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܘܝܬ ܠܗ ܟܪ، ܘܝܬ ܠܗ، ܝܗܒܠܬܐ ܝܠܗ ܝܘܠܦܢܐ ܩܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܡܠܬ̈ܐ. ܐܢܐ ܓܘ ܒܬ ܐܪܟܢ ܗܘܐ، ܡܪܝ ܩܬܘܟܘܢ ܫܒܬܐ ܕܥܒܪ. ܒܬ ܐܪܟܢ ܕ British Museum ܝܢ ܗܘܐ. ܚܙܐ ܠܝ ܡܠܬ ܢܘܟܪܝܐ. ܝܥܢܝ ܒܕܣܝܬܐ، ܒܐܡܐ ܕܓܢܬܐ، ܒܐܬܝܐ ܒܫܡܥܐ ܠܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܝܗܒܐ ܠܗ، ܐܝ ܒܘܫ ܒܚܙܝܐ ܝܢ ܗܘܐ ܩܕ ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܐܬܝܐ ܗܘܘ ܒܫܩܠܐ ܗܘܘ ܝܘܬܪܢܐ ܡܢ ܒܬ ܐܪܟܝ، ܡܢ ܕܗܘ ܣܗܡܐ ܕܝܗܘܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܐܝܬܐ ܒܩܪܝܐ ܗܘܘ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܢܣܝܢܐ ܚܝܠܢܐ، ܘܐܢܝ ܐܣܟܘܠܝ̈ܐ، ܐܢܝ ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܕܣܦܪܝܘܬܐ، ܬܫܥܝܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ، ܝܥܢܝ Assyriology. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܡܗܝܪܘܬܐ ܒܟܬܒܬܐ ܕܨܨ̈ܐ ܘܟܬܒܬܐ ܕܪ̈ܡܙܐ، ܐܢܝ ܟܠܝܗܝ ܦܫܘܩܐ ܗܘܘ ܩܬܝܗܝ. ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܐܕܝ. ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܝܢܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܪܚܬ ܒܩܪܝܐ ܝܢܐ ܐܕܝ. ܝܥܢܝ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܚܕ ܒܘܣܡܐ ܒܩܪܝܐ ܥܓܘܒܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܥܒܝܕܐ. ܩܡܘ ܐܢܝ ܢܘܟܪ̈ܝܐ ܡܬܘܝܐ ܝܢܐ ܐܝܩܪܐ، ܐܚܢܢ ܠܐ ܪܓܫܚ، ܗܠ ܐܝܡܢ ܠܐ ܪܓܫܚ؟ ܐܢܐ ܕܘܙܘܬܐ ܪܒܐ ܟܐ ܐܬܝܐ ܠܝ ܡܘܚܒܢ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ. ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܓܘܢܩ̈ܢ ܘܚܡ̈ܬܢ ܥܕܢܐ ܓܪܓ ܠܐ ܡܥܒܪܝ. ܐܝܬܢ ܦܪܣܬ ܠܚܘܡܬܐ ܩܬܝܗܝ. ܐܝܡܢ ܕܝܘܬ ܓܘܢܩܐ، ܚܡܬܐ، teenager، ܐܝܟ ܕܬܢܘܝܢܐ، ܓܘ، ܡܢ ܦܪܘܩܐ ܝܘܬ ܡܕܪܫܬܐ ܪܡܬܐ، high school، ܓܪܒ ܚܘܫ ܠ-college، ܠ-university، ܠܘܦ ܝܘܠܦܢܐ، ܬܗܪ ܝܘܠܦܢܐ، ܗܘܝ ܚܕ ܡܒܘܥܐ، ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܡܪܐ ܦܝܕܐ ܩܐ ܡܠܬܘܟ، ܩܕ ܡܠܬܘܟ ܫܬܒܗܪܐ ܒܝܘܟ. ܠܐ ܢܦܠܬ ܒܬܪ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܢܦܠܚ ܒܬܪ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܐܢܝ ܓܘܢܩ̈ܐ ܚܡ̈ܬܢ ܡܦܫܡܢܬܐ ܠܗ ܐܝܡܢ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ، ܒܫܡܥܐ ܝܘܚ، ܓܘ ܫܝܟܓܘ ܝܢ ܗܘܐ، ܚܕܟܡܐ ܩܨܬ̈ܐ ܒܫܡܥܐ ܝܢ ܗܘܐ، ܐܢܝ ܓܘܢܩ̈ܢ ܚܡ̈ܬܢ ܢܦܝܠܐ ܝܢܐ ܓܘ ܚܕ ܐܗܘܠ ܡܢ ܦܫܝܛܘܬܗ، ܠܐ ܡܢ ܝܕܥܬܗ، ܡܢ ܦܫܝܛܘܬܗ ܦܝܫܐ ܫܘܕܪܐ، ܦܝܫܐ ܚܘܪܒܙܐ ܓܘ ܓܘܪܒܐ. ܓܪܓ ܗܘܝ smart، ܓܘܢܩ̈ܐ ܚܡ̈ܬܢ ܓܪܓ ܗܘܝ smart. ܒܚܙܝܐ ܝܘܬ ܐܢܝ، ܓܘ ܐܝܬܢ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܓܘ ܡܢ ܒܝܬܢܡ، ܡܢ ܟܘܪܝܐ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܬ ܚܘܫ ܣܢ ܦܪܢܣܝܣܟܘ. ܗܘܣܦܝܛܠ̈ܐ ܟܠ ܡܠܝܢܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܫܩܝܠܐ ܝܢܐ ܦܪܣܬ ܠܚܘܡܬܐ ܕܒܝܩܘܢܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܬ ܓܘ ܡܠܬܐ ܕܝܢ ܪܒܐ ܚܕܟܐ ܒܨܘܪܐ. ܐܢܐ ܒܬ ܝܗܒܢ ܟܐܦܐ ܩܐ ܕܗܘ ܦܪܨܘܦܐ، ܩܐ ܕܗܘ ܓܘܢܩܐ ܝܢ ܚܡܬܐ، ܕܥܕܢܗ ܠܐ ܡܥܒܪܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܕܪܓ. ܠܐ ܝܠܗ ܗܝܟ ܕܪܓ. ܚܫܒܐ ܬܢܝ ܠܐ ܐܢܐ ܓܘ 30 ܫܢ̈ܐ ܝܘܢ ܝܢ 40 ܫܢ̈ܐ ܝܘܢ، ܐܚܪܢܐ ܥܕܢܝ ܥܒܪܬ ܠܗ. ܠܐ. ܝܘܠܦܢܐ، ܠܝܦܬܐ ܝܘܠܦܢܐ، ܟܠ ܥܕܢܐ ܕܒܥܝܬ ܠܐ ܝܠܗ ܕܪܓ. ܐܢܐ ܚܙܝ ܝܘܢ 80 ܫܢ̈ܐ ܦܪܨܘܦܐ ܓܘ university ܝܬܝܒܐ ܡܢܢ. ܝܬܝܒܐ ܡܢܢ. ܫܩܝܠܐ recorder، ܗܡ ܒܫܡܥܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܒܫܩܠܐ notes. ܐܗܐ ܡܘܬ ܩܝܪܐ ܕܝܠܗ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܬ؟ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܗܐ ܝܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܡܢ ܚܘܒܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܡܠܬܢ. ܒܥܝܚ ܡܠܬܢ ܫܩܠܐ ܦܝܕܐ، ܒܥܝܚ ܐܝܟ ܡܠܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܒܫܩܠܐ ܝܢܐ ܦܝܕܐ، ܩܡܘ ܦܝܫܚ ܠܗ ܒܪܐ، ܩܡܘ ܗܝܪܚ ܚܕ ܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܚܒܚ ܚܕ ܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܣܢܕܚ ܚܕ ܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܒܬ ܡܢܬܚ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܐܘܪܚܐ ܕܡܢܬܝܬܐ. ܓܘ ܝܘܠܦܢܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܬܢ ܒܬ ܚܣܪܬ، ܠܐ ܙܐ، ܐܝܬܢ ܬܢܐ ܥܕܢܝ ܥܒܪܗ، ܕܪܢܓܝ ܠܗ، ܫܢ̈ܐ ܥܒܪܘܢ. ܟܠ ܥܕܢܐ ܕܫܪܬ ܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬ ܠܗ. ܐܝܬ ܠܘܟ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܪܒܝ ܢܝܢܘܣ ܗܘܕܪܘܬ، ܚܘܫ ܠܗ ܚܕ ܡܫܘܚܬܐ ܐܝܬܢ ܟܪܝܬܐ ܠܐܟܐ، ܒܫܡܐ ܕܝܘܡܐ ܕܣܗܕ̈ܐ. ܐܗܐ ܟܬܒܐ ܓܘ ܒܝܬ ܟܬܒ̈ܐ ܕܐܫܘܪܒܢܝܦܠ ܐܢܐ ܬܦܩ ܠܝ ܒܝܗ، ܘܐܠܒܬܐ ܡܘܕܥܐ ܝܘܢ ܚܕ ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ ܩܪܝܐ ܝܘܚ ܡܢܗ، ܢܬܢ ܐܝܣܚܩ ܝܠܗ ܟܬܝܒܗ. 50 ܡܘܫܚܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܐܝܬܪ ܫܡܗ ܡܘܬܒܠܗ ܚܕ ܛܪܦܐ ܡܢ ܬܫܥܝܬܐ. ܟܬܝܒܬܗ ܪܒܐ ܦܫܝܛܐ ܝܢܐ، ܗܕܟܐ ܒܬܝܒܐ ܝܢܐ ܐܠܗ ܒܬ ܫܡܥܢܐ. ܣܒܒ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܟܬܝܒܬܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܟܬܘܢ، ܫܡܥܢ̈ܐ ܬܠܘܩܐ ܝܢܐ ܓܢܗ ܓܘ ܕܐܢܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܝܩܘܪ̈ܐ. ܪܒܐ ܕܘܣ. ܐܢܐ ܬܦܝܩ ܠܝ ܒܝܗ ܡܢ ܩܕܡ ܬܪܝ ܫܒ̈ܬܐ ܓܘ ܥܘܡܪܐ ܬܦܝܩ ܠܝ ܒܝܗ. ܪܒܐ ܚܕܐ ܠܝ، ܚܙܐ ܠܝ ܩܬܗ، ܐܘܦ ܗܘ ܚܕܐ ܠܗ ܪܒܐ. ܫܘܕܪܝ ܗܘܐ ܚܕ ܟܬܒܐ، ܟܩܪܢ ܪܒܐ ܣܘܕܢ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܝܘܡܐ ܕܣܗܕ̈ܐ. ܐܘܡܬܢ ܬܘܠܩܬܐ ܠܓܢܒܪ̈ܐ، ܩܐ ܚܘܝܕܢ ܘܩܐ ܚܘܪܪ̈ܐ. ܒܘܬ ܚܛܪܢ ܕܦܝܫܚ ܚܝ̈ܐ، ܫܒܝܩ ܠܗܘܢ ܕܟܪ̈ܐ ܟܡ ܡܪܝܪ̈ܐ. ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܡܫܡܗ̈ܐ ܩܐ ܟܠ ܕܪ̈ܐ، ܓܘ ܒܝܬ ܡܢܚܐ ܓܘ ܒܝܬ ܩܒܘܪ̈ܐ. ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܥܠܬܐ ܩܐ ܐܝܬܘܬܢ، ܕܦܝܫܚ ܚܝ̈ܐ ܡܙܥܘܪ̈ܐ ܓܘܪ̈ܐ. ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܣܗܕ̈ܐ ܠܐܘܪܚܐ ܕܐܘܡܬܐ، ܕܒܝܚܐ ܕܓܢܐ ܕܡܝܟܐ ܒܫܢܬܐ. ܦܬܚ ܚܘܪܬܐ، ܦܬܢ ܟܘܡܬܐ، ܒܫܠܕܬܐ ܒܢܝܐ ܪܘܡܬܐ. ܫܡܐ ܚܝܐ ܓܢܗ ܬܠܝܩܐ، ܚܕܝܪܐ ܠܥܦܪܐ ܩܘܪܐ ܣܦܝܩܐ. ܪܘܚܐ ܚܝܬܐ ܓܘ ܦܪܕܝܣܐ، ܡܚܝܐ ܙܒܢܢܝ̈ܐ ܦܪ̈ܝܩܐ. ܨܠܚ ܨܠܘܬܐ ܟܠ ܚܕ ܫܬܝܩܐ، ܩܐ ܐܝܩܪܗ ܚܕ ܕܩܝܩܐ. ܐܬܐ ܕܐܬܘܪ ܡܪܙܐ ܕܦܘܢܕܐ، ܣܗܕ̈ܢ ܡܥܘܠܐ ܕܕܫܡܢ ܦܪ̈ܝܩܐ. ܟܬܪ̈ܢ ܟܬܝܪ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܫܪܝܐ، ܫܘܦܐ ܕܣܗܕ̈ܢ ܠܐ ܝܢܐ ܡܠܝܐ. ܣܝܠܐ ܕܕܡܥܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܒܣܐ، ܕܕܒܩ ܫܘܦܐ ܕܣܗܕ̈ܢ ܫܘܢܝܐ. ܝܡܐ ܕܐܘܡܬܐ ܣܓܒܪܚ ܠܗ، ܡܒܟܝܐ ܘܬܥܙܝ ܡܟܠܝܚ ܠܗ. ܩܐ ܕܐܢ ܣܗܕܘܗ ܠܒܝܫܬܐ ܟܘܡܐ، ܪܝܫܚ ܒܣܝܡܐ ܐܡܪܚ ܠܗ. ܪܒܐ ܣܘܕܢ، ܪܒܐ ܣܘܕܢ، ܢܬܢ ܐܝܙܟ، ܐܚܘܢܐ ܕܝܘܢܬܢ ܐܝܙܟ ܝܠܗ، ܓܘܪܐ ܕ ܟܐ ܗܘܐ ܓܘ ܣܢ ܗܘܙܝ، ܝܘܢܬܢ ܐܝܙܟ. ܝܘܢܬܢ ܐܝܙܟ، ܓܘܪܐ ܕܢܢܣܝ، ܟܐ ܙܡܪܐ. ܟܐ ܙܡܪܐ. ܬܪܝ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܪܒܐ ܚܘܒܢ̈ܐ، ܪܒܐ ܓܢܣ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܝܢܐ، ܪܒܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܝܢܐ. ܡܢ ܟܬܝܒܬܐ ܢܢܣܝ، ܢܢܣܝ ܙܐ ܚܕܐ ܙܡܪܬܐ ܡܫܡܗܬܐ ܝܠܗ، ܪܒܐ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܒܣܝܡܐ ܩܠܐ ܐܝܬܠܗ. ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܘܟ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܝܢ ܐܙܢ؟ ܐܢܐ ܦܩܕܘܢ ܪܒܝ، ܐܢܐ ܠܐܟܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܝܬ ܠܝ. ܠܐܟܐ ܒܬ ܩܪܢ ܚܕ ܡܫܘܚܬܐ ܕܝܗ ܚܙܝܐ ܠܝ. ܐܢܐ ܟܬܝܒܢ ܒܘܬ ܣܗܕ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܠܐܟܐ ܕܐ ܟܬܝܒܢ ܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ ܒܘܬ ܣܗܕ̈ܐ. ܡܢܝ ܝܠܗ ܣܗܕܐ؟ ܬܘܚܡܐ ܕܣܗܕܐ ܝܠܗ ܕܒܝܚ ܢܦܫܐ، ܕܩܘܒܠ ܠܗ ܚܫܐ ܘܡܘܬܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܡܟܛܘܣܐ ܕܡܫܝܚܐ ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܢܝܫܐ، ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܣܗܕܐ ܒܪܘܚܐ ܩܕܝܫܐ. ܛܒܥ ܠܗܘܢ ܐܢ ܟܐܢ̈ܐ ܠܝܘܠܦܢܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܡܘܫܚܕ ܠܗܘܢ ܒܐܘܪܚܝܗܝ ܟܠ ܚܒܪܐ ܚܫܝܚܐ. ܐܘܦ ܠܐܘܡܬܢܝ̈ܐ ܡܘܠܦܚ ܠܗܘܢ ܒܪܘܚܐ، ܬܪܘܝܗܝ ܡܥܘܕܠܐ ܡܣܘܩܐ ܫܘܒܚܐ. ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܩܢܘܡܐ ܥܠܝܐ، ܐܝܬܘܬܐ ܕܐܬܘܪ ܠܐ ܝܠܗ ܒܫܠܝܐ. ܡܢ ܐܠܗܘܬܐ ܘܬܘܠܡܕܐ ܘܓܝܒܘܬܐ ܘܪܙܝܐ، ܬܩܝܠ ܕܒܚܬܐ ܘܡܪܕܘܬܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܐܬܘܪ. ܐܠܦ ܝܠܗ ܐܠܗܘܬܐ، ܬܘ ܬܘܠܡܕܐ، ܘܘ ܘܓܝܒܘܬܐ ܒܝܕ ܗܘ، ܪܝܫ ܪܙܝܐ ܕܐܠܗܐ. ܕܒܚܬܐ ܘܡܪܕܘܬܐ. ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܕܝܘܡ ܗܘ ܒܪܝܙܐ ܕܣܗܕܐ، ܗܘ ܕܒܚ ܠܗ ܓܢܗ ܠܐܠܗܐ ܠܐ ܣܪܒ ܠܗ؟ ܥܠ ܡܕܒܚܐ ܕܐܘܡܬܐ ܕܡܗ ܬܘܦܚ ܠܗ، ܗܘ ܕܒܚ ܠܗ ܡܠܐ ܡܢ ܦܓܪܢ ܒܠ ܠܗ. ܪܒܐ ܝܢܐ ܣܗܕ̈ܐ ܕܐܘܡܬܐ ܓܢܒܪܬܐ، ܗܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܢܫܝܐ ܘܫܘܢܝܐ ܒܦܫܡܬܐ. ܐܘܡܬܢ ܓܘ ܫܘܕܐ ܘܠܝܬ ܠܗ ܬܚܡܢܬܐ، ܒܣܦܪܐ ܠܗܝܒܝ ܘܪܥܫܬܐ ܡܢ ܫܢܬܐ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ، ܟܠ ܫܢܬܐ ܟܐ ܟܬܒܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ ܒܘܬ ܣܗܕ̈ܐ. ܐܝܬ ܟܐ ܡܬܢܢ ܓܘ ܕܗܘ ܛܝܦܐ ܕܣܗܕ̈ܐ. ܟܐ ܡܬܢܢ ܓܘ ܛܝܦܐ ܕܣܗܕ̈ܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ، ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ. ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܪܒܝ، ܝܢ ܐܙܚ ܒܚܕܟܡܐ ܡܢ ܡܘܫܚܬ̈ܐ ܠܐܟܐ ܕܝܢܐ ܟܬܝܒ̈ܐ ܒܘܬ ܡܠܬ ܒܘܪܒܣܬܐ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܚܕܐ ܙܡܪܬܐ. ܦܩܕܘܢ. ܒܐܡܪܐ ܒܩܪܝܐ ܝܠܗ ܝܡܐ ܠܡܠܬ ܒܘܪܒܙܬܐ، ܚܘܫ ܓܡܥܝ ܘܐܬܝ، ܡܣܒܒ ܒܟܝ ܠܗܘܢ ܓܘܢܩ̈ܝ ܘܚܡ̈ܬܝ ܘܒܢܘܢ̈ܝ ܘܒܢ̈ܬܝ. ܐܠܗܐ ܡܝܬ ܠܢ، ܐܢܬ ܦܪܩ ܠܢ، ܓܪܐ ܓܪܐ ܘܓܪܐ ܠܡܠܬܢ، ܐܘܦ ܦܪܩ ܠܗ ܐܘܡܬܢ. ܡܝܬ ܠܢ ܘܦܪܩ ܠܢ ܓܘ ܕܫܝܬ̈ܐ ܘܛܘܪ̈ܢܐ، ܒܟܦܢܐ ܘܪܘܕܢܐ، ܩܕܠܢ ܒܛܝܠܐ ܦܝܫܝ ܓܘ ܥܠܘܠܢ̈ܐ، ܓܘܢܩ̈ܢ ܫܛܪ̈ܢܐ. ܡܢܕܪܫ ܐܗܐ chorus ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܐܠܗܐ ܡܝܬ ܠܢ، ܐܢܬ ܦܪܩ ܠܢ، ܘܫܪܟܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܗܠ ܐܝܡܢ ܝܐ ܡܪܝܐ ܬܠܝܩ ܠܗ ܓܢܢ، ܦܬܠܚ ܠܗ ܠܒܠܢ، ܐܝܕܬ̈ܢ ܟܬܝܪ̈ܐ ܦܝܫܝ ܓܘ ܚܢܢ، ܐܘܗ، ܫܡܥ ܠܗ ܩܠܢ. ܡܢܕܪܫ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ chorus، ܐܠܗܐ ܡܝܬ ܠܢ، ܐܢܬ ܦܪܩ ܠܢ، ܘܫܪܟܐ. ܗܠ ܐܝܡܢ ܝܐ ܡܪܝܐ ܝܚܣܪ ܠܡܠܬܢ، ܠܒܕܪ ܡܢ ܘܛܢܢ، ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܙܩܝܦܐ ܕܡܢܐ ܕܒܪܘܢܘܟ ܠܩܝܣܐ ܕܓܓܘܠܬܐ. ܡܢܕܪܫ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ chorus، ܐܠܗܐ ܡܝܬ ܠܢ، ܐܢܬ ܦܪܩ ܠܢ، ܘܫܪܟܐ. ܥܘܢܝܬܐ ܕܚܡܫܐ ܘܚܪܬܐ ܝܠܗ، ܗܒܠܘܢ ܚܒܪܐ ܩܐ ܩܪ̈ܝܒܝܢ ܒܘܪܒܙܐ، ܐܘܚ، ܠܝܬ ܠܢ ܡܪܐ. ܥܪܩܢ ܗܘܐ ܠܗ ܒܫܒܬܐ، ܠܚܨܢ ܟܪܬܐ، ܒܣܬܘܐ ܘܩܪܬܐ، ܗܘܪ ܗܘܪ ܟܣܠܘܟܘܢ ܓܘ ܕܒܝܚܐ ܕܓܢܐ. ܘܒܐܬܝܐ ܝܠܗ chorus، ܡܢܕܪܫ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܠܗܐ ܡܝܬ ܠܢ، ܐܢܬ ܦܪܩ ܠܢ، ܘܫܪܟܐ. ܒܚܫܒܢ ܐܓܠܢܬܝܢ ܚܬܝ ܙܡܝܪܬܐ ܝܠܗ، ܓܘ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܙܘܠܐ ܕܩܠܐ ܐܝܬܠܗ. ܪܒܐ ܡܪܐ ܡܥܢܝ̈ܐ ܘܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ. ܝܐ. ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ. ܟܡܐ ܨܢ؟ ܝܐ. ܡܢܕܪܫ ܓܘ ܕܐܗܐ ܟܬܒܐ ܕܩܫܝܫܐ ܫܡܘܐܝܠ ܕܢܚܐ، ܐܝܬܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܬܚܘܬ ܫܡܐ ܣܗܕܐ، but ܟܬܒܘܗ ܝܠܗ ܚܕ ܢܘܟܪܝܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܬܘܪܝܐ. ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܒܠܚܡܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ، ܣܒܒ ܐܗܐ ܙܐ ܒܘܬ ܚܕ ܣܗܕܐ ܬܢܘܝܐ ܝܠܗ. ܥܪܘܒܬܐ ܕܚܫܐ ܝܗܘܐ، ܝܘܡܐ ܕܐܘܓܒܐ ܘܕܓܘܢܚܐ، ܐܝܡܢ ܕܩܡ ܩܛܠܝ ܠܗ ܒܡܣܟܢܘܬܐ، ܐܝܡܢ ܕܩܡ ܩܛܠܝ ܠܗ. ܘܗܘ ܒܥܠܝܘܬܐ ܕܪ̈ܚܡܗ ܘܕܫܠܝܘܬܐ، ܐܝܡܢ ܕܡܠܝܐ ܝܗܘܐ ܒܪܓܪܓܬܐ ܕܠܐܢܝ ܕܨܒܝܢܐ ܒܝܫܐ، ܥܒܕ ܦܪܩܬܐ. ܘܐܦܢ ܕܩܪܡܢܐ ܝܘܬ، ܗܘܝ ܡܪܚܡܢܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܩܡ ܩܛܠܝ ܠܗ ܒܡܪܚܡܢܘܬܐ، ܒܫܝܕܢܘܬܐ ܘܒܣܡܝܘܬܐ ܩܡ ܩܛܠܝ ܠܗ ܡܢ ܒܬܪ ܚܨܐ. ܗܒܝܠܝܐ ܝܢܐ ܚܝܠܢ̈ܐ ܘܦܪܕܐ ܕܚܫܐ ܥܠ ܐܪܥܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܟܢܫܐ ܓܘ ܒܟܝܐ، ܓܘܠܝܐ ܠܗܘܢ ܐܝܕܐ ܕܦܪܙܠܐ، ܒܣ ܗܘܝ ܗܫܝܪ ܡܢ ܟܢܫܐ ܐܝܡܢ ܕܓܠܝ ܠܗ ܐܝܕܐ ܕܦܪܙܠܐ. ܗܣܒܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܡܐ، ܨܠܡܐ ܕܒܒܐ ܓܘ ܦܬܗ، ܗܩܛܠ ܠܗܘܢ ܠܫܒܘܩܐ ܘܬܒܘܥܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܫܘܦܐ. ܡܦܠܘܚܐ ܩܫܝܘܬܐ ܒܚܟܝܡܘܬܐ، ܗܘ ܟܝܢܘܬܐ ܒܬ ܥܒܕ ܡܢܕܝ ܕܛܠܒܐ ܠܗ ܫܡܝܐ. ܘܩܛܠܢ̈ܐ ܕܒܒܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܚܒܝܫܐ ܒܗܝ ܕܩܡ ܩܛܠܝ ܠܗ ܒܡܪܚܡܢܘܬܐ، ܒܫܝܕܢܘܬܐ ܘܒܣܡܝܘܬܐ. ܩܡ ܩܛܠܝ ܠܗ ܡܢ ܒܬܪ ܚܨܐ. ܗܒܝܠܝܐ ܝܢܐ ܚܝܠܢ̈ܐ ܘܦܪܕܐ ܕܚܫܐ ܥܠ ܐܪܥܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܟܢܫܐ ܓܘ ܒܟܝܐ، ܓܘܠܝܐ ܠܗܘܢ ܐܝܕܐ ܕܦܪܙܠܐ، ܒܣ ܗܘܝ ܗܫܝܪ ܡܢ ܟܢܫܐ ܐܝܡܢ ܕܓܠܝ ܠܗ ܐܝܕܐ ܕܦܪܙܠܐ. ܐܝܕܐ ܕܦܪܙܠܐ ܐܝܡܢ ܓܠܝ ܠܗ، ܚܕ ܩܛܠܐ ܒܬ ܗܘܐ، ܘܩܛܠܐ ܒܬ ܗܘܐ ܩܛܠܐ ܕܚܕ ܣܗܕܐ. ܗܠܒܬ، ܐܝܐ ܝܠܗ ܐܝܕܐ ܒܘܫ ܡܡܪܥܢܬܐ. ܐܝܕܐ ܙܠܘܡܬܐ. ܠܐܟܐ ܐܓܠܢܬܝܢ ܚܬܝ ܚܝܐ ܒܥܝ ܗܘܐ ܥܒܕܝ ܗܘܐ ܚܕܐ ܛܐܠܬܐ ܒܘܬ ܣܗܕ̈ܐ ܕܐܬܘܪ، ܐܝܬܐ ܒܥܝܢ ܗܘܐ ܡܪܝܙܢ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܩܬܘܗ. ܐܝܬ ܗܝ ܬܚܡܢܬܐ ܝܗܒܐ ܠܗ ܩܬܢ، ܟܬܝܒܐ ܠܝ، ܥܒܝܕܐ ܠܝ ܚܕܐ ܛܐܠܬܐ ܟܪܝܬܐ. ܡܪܢ ܣܗܕ̈ܐ ܕܐܬܘܪ ܡܕܝܢܬܐ ܕܣܡܝܠܝ، 7 ܒܛܒܚ 1933، ܬܚܡܢܬܐ ܕܛܐܠܬܐ، ܐܓܠܢܬܝܢ ܘܪܕܐ، ܟܬܝܒܬܐ ܐܘܦ ܡܘܫܚܬܐ ܒܝܕ ܝܘܐܒ ܝܘܢܢ. 6 ܒܛܒܚ 1997 ܟܬܝܒܐ ܝܘܚ ܩܐ ܐܗܐ ܝܘܡܐ ܕܣܗܕ̈ܐ ܕܣܡܝܠܝ. ܐܠܝܫܒܥ ܢܢܘܢܬܐ ܝܠܗ، ܬܘܬܐ ܝܠܗ، ܒܪܝܟܬܐ ܨܠܘܬܐ ܐܘܦ ܒܪܫܡܐ ܝܠܗ ܠܝܘܡܐ ܕܣܗܕ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕ7 ܒܛܒܚ 1933. ܐܝܢܝ ܕܙܘܕܐ ܡܢ 6000 ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܩܛܝܠܐ ܕܠܐ ܚܕܐ ܓܢܗܐ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܣܡܝܠܝ، ܒܓܪܒܝܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܒܐܝܕܬ̈ܐ ܕܛܠܘܡܐ ܕܗܘܟܡܐ ܦܢܛܝܩܝܐ ܡܫܠܡܢܐ ܕܥܝܪܩ، ܬܚܘܬ ܡܗܕܝܢܘܬܐ ܕܡܠܟܐ ܓܙܝ ܘܪܒ ܚܝܠܝ ܦܫܝܣܛܝܐ ܒܟܪ ܨܕܩܝ. ܝܐ ܐܠܗܝ ܚܝܠܬܢܐ، ܒܒܐ ܕܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ، ܫܡܥ ܠܢܘܢܝܬܝ ܘܗܝܪ ܠܐܗܐ ܐܘܡܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܛܠܝܡܬܐ، ܛܠܝܡܬܐ ܒܐܝܕܬ̈ܐ ܕܟܦܘܪ̈ܐ. ܗܠ ܐܝܡܢ؟ ܟܡܐ ܓܘܢܚ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܒܬ ܚܙܝܐ؟ ܗܫ ܒܪܩܠܐ ܕܛܦܝܠ̈ܐ، ܓܘܢܩ̈ܐ، ܒܬܘܠܬ̈ܐ ܘܣܒ̈ܐ ܘܣܒܝܬ̈ܐ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܒܚܝܘܬܢ ܒܬܟܪܐ ܨܘܢ̈ܐ ܕܠܐ ܦܝܫܝ ܡܘܢܫܝ̈ܐ ܗܠ ܡܘܬܐ، ܒܗܘ ܦܪܡܢ ܕܫܩܠ ܠܗ ܒܐܝܬܘܬܐ ܒܡܕܝܢܬܐ ܕܣܡܝܠܝ. ܟܕ ܐܪܥܐ ܒܒܠܥܐ ܝܗܘܐ ܕܡܐ ܙܟܝܐ ܕܐܠܦ̈ܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܛܠܝܡܬܐ. ܒܥܘܬܢ ܡܢܘܟ ܐܗܐ ܝܠܗ، ܪܚܘܡ ܐܠܗ، ܡܡܛܝ ܠܗ ܠܗܝ ܚܐܪܘܬܐ ܕܠܚܡܐ ܘܚܫܚܐ ܡܚܕܐ ܐܘܡܬܐ ܟܪܣܛܝܢܬܐ ܒܘܬ ܚܬܪ ܫܡܐ ܕܒܪܘܢܘܟ ܝܚܝܕܝܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܘܐܡܝܢ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܨܠܘܬܐ ܕܐܠܝܫܒܥ ܢܢܘܢܬܐ. ܢܘܓܐ ܐܫܘܪ ܝܠܗ ܫܡܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܗܠ ܐܝܡܢ ܢܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܒܟܝܐ ܝܘܬ ܟܠ ܝܘܡ ܘܟܠ ܥܕܢܐ، ܟܕ ܒܬܟܪܐ ܝܘܬ ܐܗܐ ܝܘܡܐ ܕܣܗܕ̈ܐ ܘܡܕܝܢܬܐ ܕܣܡܝܠܝ؟ ܓܘ ܠܒܝ ܒܫܒܩܐ ܝܘܬ ܪܒܐ ܕܪ̈ܕܐ. ܢܢܘܢܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܠܝܫܒܥ ܡܢܕܪܫ: ܝܐ ܢܘܓܝ ܚܠܝܐ، ܩܨܬ ܕܣܡܝܠܝ ܠܝܬ ܠܗ ܚܘܬܡܐ، ܠܐ ܒܠܝܠܐ ܘܒܟܠܗ ܝܘܡܐ. ܐܝܬ ܪܒܐ ܟܬܒ̈ܐ ܟܬܝܒ̈ܐ ܠܣܡܝܠܝ، ܩܪܝ ܠܡܘܫܚܬ̈ܐ ܕܣܦܪܐ ܟܬܝܒܐ ܠܝ. ܣܗܕ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܣܡܝܠܝ، ܗܠ ܐܝܡܢ ܩܒܠܚ ܠܓܘܢܚ̈ܐ ܕܛܠܘܡܐ؟ ܘܗܠ ܐܝܡܢ ܟܠܚ ܘܫܡܥܚ ܠܗܘܪ̈ܐ؟ ܘܗܠ ܐܝܡܢ ܣܦܪܚ ܠܩܘܠܐ ܒܛܝܠܐ؟ ܐܝܬ ܣܦܪܬܐ ܐܚܪܬܐ ܫܒܘܩ ܡܢ ܣܡܝܠܝ؟ ܕܡܐ ܕܐܢܝ ܣܗܕ̈ܢ ܥܠ ܟܐܦ̈ܐ ܢܩܝܪ̈ܐ، ܟܬܒ ܠܗܘܢ ܒܝܕ ܕܡܝܗܝ ܠܚܒܪ̈ܐ ܝܩܝܪ̈ܐ، ܠܫܢܐ ܩܛܝܥܐ ܒܐܝܕܐ ܡܢܗܘܪܐ، ܐܬܘܪܝܐ ܝܘܢ ܐܢܐ ܒܨܠܝܒܐ ܡܫܗܘܕܐ. ܫܒܘܩ ܫܦܟ ܕܡܢ ܥܠ ܩܝܐ ܕܐܬܘܪ، ܐܢ ܠܦܓܪܢ ܩܛܠܝ ܪܘܚܢ ܥܡ ܐܫܘܪ، ܥܠ ܡܕܒܚܐ ܕܐܘܡܬܢ ܢܦܝܠܐ ܝܘܚ ܣܗܕ̈ܐ، ܓܘ ܬܫܥܝܬܐ ܐܝܬܠܢ ܣܗܕܘܬ̈ܐ. ܠܐ ܫܒܩܬ ܠܕܒܒ ܕܦܪܫ ܚܘܝܕܢ، ܛܡܐܘܬܐ ܕܕܘܢܝܐ ܒܬܠܩ ܠܒܬܘ̈ܬܢ، ܕܪܐ ܦܘܠܓܐ ܒܝܠ ܐܚܘܢܐ ܘܚܬܢ، ܐܘܦ ܫܘܛܢܝܘܬܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܡܬܘ̈ܬܢ. ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܫܒܘܩܘܢ ܡܫܚܕܚ ܩܐ ܟܠܗ ܐܘܡܬܢ، ܒܐܗܐ ܓܘܢܚܐ ܠܣܗܕ̈ܢ ܟܠܚ ܒܚܘܝܕܢ، ܒܡܗܘܡܢܘܬܐ ܕܐܘܡܬܢ ܗܘܐ ܩܘܝܡܢ، ܚܘܝܕܐ ܟܠܚ ܘܚܝܠܢ ܡܢ ܐܠܗܢ. ܐܚܘܢܝ ܒܐܘܡܬܐ ܟܠ ܐܝܟܐ ܕܪܚܝܩܐ، ܥܡ ܫܡܫܐ ܕܝܘܡܐ ܗܘܬ ܒܙܪܩܐ، ܡܢ ܐܘܡܬܘܟ ܠܐ ܪܚܘܩ ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܣܦܝܩܐ، ܡܡܛܝ ܠܗ ܐܝܕܘܟ ܕܠܐ ܦܝܫܬ ܬܠܝܩܐ. ܙܝܠ ܐܢ ܡܗܕܝܢ̈ܐ ܕܪܚܩ ܠܗܘܢ ܡܢ ܐܘܡܬܐ، ܡܘܥܒܪ ܠܗܘܢ ܦܪܣܬ ܘܥܕܢܐ ܠܚܘܡܬܐ، ܒܠܝܓ ܠܗܘܢ ܒܘܣܡܐ ܕܠܐ ܟܘ ܬܚܡܢܬܐ، ܬܠܝܩ ܠܗ ܝܘܬܪܢܝܗܝ، ܢܦܝܠ ܠܗܘܢ ܒܫܡܬܐ. ܒܚܙܘܐ ܕܚܘܫܒ̈ܐ ܡܫܦܘܪ̈ܐ ܒܚܡܬܐ، ܡܢ ܣܪܣܛܘܬܐ ܠܝܬ ܠܗܘܢ ܪܚܡܘܬܐ، ܘܠܐܙܡ ܒܝܘܠܦܢܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܡܪܕܘܬܐ، ܕܦܪܫܝ ܠܗܘ ܢܝܫܐ ܒܐܘܪܚܐ ܕܡܢܬܝܬܐ. ܐܝܬܐ ܐܗܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܢܘܓܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܢܘܓܐ ܐܫܘܪ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܗܐ ܢܢܘܢܬܝ ܡܘܚܒܬܐ، ܐܢܝ ܡܘܫܚܬ̈ܐ ܪܒܐ ܡܠܦܢ̈ܐ ܝܢܐ، ܩܡܘܕܝ ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ ܠܐ ܡܘܠܦܐ ܠܟܝ ܩܬܝ، ܘܕܝܕܥܢ ܗܘܐ ܠܐܗܐ ܩܨܬ ܡܦܫܡܢܬܐ ܕܩܘܝܡ ܠܗ ܠܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܒܡܕܝܢܬܐ ܕܣܡܝܠܝ؟ ܢܢܘܢܬܐ ܐܠܝܫܒܥ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܢܘܓܝ ܚܠܝܐ ܘܗܘܢܢܐ، ܒܥܕܢܐ ܙܥܘܪܐ ܝܘܬ ܗܘܐ، ܠܐ ܦܪܡܬ ܗܘܐ ܠܗ ܩܨܬ ܕܣܡܝܠܝ، ܘܐܢܝ ܡܘܫܚܬ̈ܐ ܟܬܘܢ ܦܪܡܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܒܪܥܫܐ ܝܘܢ ܦܘܪܡܝܐ ܠܘܟ. ܢܘܓܐ ܐܫܘܪ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܢܢܐ، ܐܕܝܐ ܦܪܡܘܝܐ ܝܘܢ ܡܘܕܝ ܝܗܘܐ ܡܥܢܝܐ ܕܐܢܝ ܡܘܫܚܬ̈ܐ ܕܩܪܝܐ ܠܟܝ. ܐܝܢܐ ܒܥܝܢ ܕܩܘܠܬ ܩܬܝ ܕܟܠܝܬ ܡܢ ܒܟܝܐ ܟܠ ܐܝܡܢ ܕܝܘܡܐ ܕܣܗܕ̈ܐ ܫܩܠ ܫܘܦܐ. ܠܐ ܐܚܟܝ ܐܢܬ ܥܓܘܙܐ ܝܘܬ، ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܒܥܒܕܐ ܝܠܗ ܟܪ ܥܠܝ. ܐܘܦ ܐܢܐ ܩܘܘܠܐ ܝܘܢ ܒܬ ܟܬܒܢ ܚܕ ܟܬܒܐ ܐܝܡܢ ܕܚܝܠܢܢ ܒܣܦܪܝܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܢܢܘܢܬܐ ܐܠܝܫܒܥ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܗܐ ܒܪܘܢܝ، ܩܘܘܠܐ ܝܘܢ ܕܠܐ ܒܟܝܢ ܐܚܪܢܐ، ܟܕ ܐܢܬ ܗܕܟܐ ܬܚܡܘܢܐ ܝܘܬ ܕܝܠܢܐܝܬ ܬܡܡܬ ܠܣܦܪܝܘܬܘܟ. ܚܘܬܡܐ. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܙܥܘܪܐ. ܪܒܐ ܡܠܝܬܐ ܝܠܗ ܒܥܕܢܐ ܟܪܝܬܐ، ܟܐ ܦܪܝܫܐܝܬ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܐܢ ܛܥܠܝ ܠܗ، ܡܨܝ ܛܥܠܝ ܠܗ. ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ، ܛܥܠܬܐ ܟܪܝܬܐ ܝܠܗ. ܪܒܐ ܕܩܪܢܬܐ ܘܡܪܐ ܕܡܥܒܕܢܘܬܐ ܟܪܝ ܠܗ. ܓܪܓ ܡܬܬ ܠܗ ܓܘ ܚܕ ܐܝܛܪܐ، ܐܝܟ ܕܬܢܝ ܠܗ، ܓܘ ܚܕ ܟܪܟܘܒܐ، ܐܝܛܪܐ، ܩܕ ܠܚܡܐ ܩܐ ܛܥܠܬܐ. ܐܝܬܠܢ ܚܕܟܡܐ ܛܘܠܝܬ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܩܨܬ ܪܒܝ ܝܘܠܝܘܣ ܗܘܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܘܚ، ܠܝܬܠܢ ܗܘ ܚܘܒܐ، ܐܪܥܫܬܐ، ܟܡܐ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ، ܛܥܠܝܬ̈ܐ ܝܠܗ ܐܘܡܢܘܬܐ. ܛܥܠܬܐ، ܐܢܐ ܚܕ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܝܘܢ ܗܘܐ، ܟܐ ܬܟܪܢ ܓܘ ܡܕܪܣܐ ܕܩܫܝܐ ܐܠܝܫܐ ܐܘܫܥܢܐ ܓܘ ܓܝܠܢܝ ܟܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ ܟܐ ܛܥܠܝ ܗܘܘ ܛܘܠܝܬ̈ܐ، ܐܚܢܢ ܗܠܒܬ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܝܘܚ ܗܘܐ، ܐܝܓܗ ܒܬ ܗܘܚ ܚܕ ܗܕܟܐ 8، 10 ܫܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܚܕ ܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܟܐ ܪܓܫܢ ܗܘܐ ܠܕܐܢܝ ܛܘܠܝܬ̈ܐ ܕܐܢܝ ܓܘܢܩ̈ܐ ܟܐ ܛܥܠܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ. ܗܕܟܐ ܒܘܣܡܐ ܟܐ ܗܘܝ ܗܘܐ ܩܬܝ، ܬܢܝ ܗܘܐ ܕܗܘܝܐ، ܕܗܘܐ ܗܘ ܝܘܡܐ ܕܐܢܐ ܙܐ ܗܕܟܐ ܛܥܠܢ ܚܕ، ܗܘܐ ܠܝ ܚܕ ܣܗܡܐ ܕܛܥܠܬܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܛܘܠܝܬ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܒܘܣܡܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕ ܝܠܐ ܝܢ ܓܘ ܚܕ ܒܪܬܐ، ܐܗܐ ܩܪܒܘܢܐ ܝܠܗ ܠܚܕܐ ܐܘܡܢܘܬܐ، ܩܪܒܘܢܐ ܝܠܗ ܠܚܕ ܚܩܠܐ ܕܝܘܠܦܢܐ، ܐܕܝܘܡ ܒܚܙܝܬ ܐܡܘܬ̈ܐ، ܪܒܐ ܝܥܢܝ ܥܒܕܘܝܬ̈ܐ، ܡܢܬܝܬ̈ܐ، ܬܠܝܬܐ ܝܠܗ ܥܠ ܛܘܠܝܬ̈ܐ، ܥܠ ܕܪܡܐ، ܥܠ art، ܐܘܡܢܘܬܐ. ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܐܘܡܢܝܐ ܚܝܠܢܐ ܝܘܬ، ܟܐ ܡܨܬ ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ ܡܩܝܡܬ ܠܗ ܡܢ ܫܢܬܗ. ܟܐ ܡܨܬ ܡܟܠܬ ܠܗ ܠܐܩܠܬܗ ܟܠܝܐ ܐܘܡܬܐ، ܡܪܫܬ ܠܗ ܐܘܡܬܐ. ܩܪܝ ܟܬܒ̈ܐ ܕܚܕܟܡܐ ܡܢ ܕܐܢܝ، ܗܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܝܠܝܦ̈ܐ ܝܘܪ̈ܦܢܝܐ. ܛܘܠܐ ܝܢܐ ܛܘܠܝܬ̈ܐ، ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܟܬܒ̈ܐ، ܥܠܡܐ ܓܘ ܟܦܢܐ، ܡܝܬܐ ܡܢ ܟܦܢܐ، ܐܢܝ ܡܘܪܫܘܢܐ ܡܠܬ ܡܘܩܡܘܢܐ. ܝܥܢܝ ܡܠܬ ܬܚܡܢܬܗ ܫܘܚܠܦܘܢܐ، ܩܝܪܬܗ ܚܘܠܢܘܢܐ، ܪܘܚܗ ܚܘܠܢܬܐ ܝܠܗ، ܟܠܝܐ ܝܢܐ ܚܕܐ ܡܠܬ ܒܛܠܒܐ ܗܩܘܬܗ. ܐܢܐ ܝܢܐ ܐܘܪ̈ܚܬܐ. ܐܘܡܢܘܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܫܒܝܠܐ ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ، ܫܒܝܠܐ ܕܡܪܫܬܐ ܕܚܕܐ ܐܘܡܬܐ. ܐܘܡܢܘܬܐ. ܣܪܣܬܘܬܐ، ܚܕܟܡܐ ܒܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܚܕܟܡܐ ܒܡܫܘܚܝ̈ܬܐ، ܚܕܟܡܐ ܒܗܡܙܡܬܐ، ܚܕܟܡܐ ܒܟܬܝܒܬܐ. ܗܠܒܬ. ܐܚܢܢ ܟܠܝܗܝ ܒܚܫܒܢ ܥܠܘܗܝ ܕܠܐ، ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܣܦܪܝܘܬܐ ܘܐܘܡܢܘܬܐ. ܝܐ، ܟܡܝܐ ܡܪܫܬܐ، ܟܡܝܐ ܚܘܒܐ، ܟܕܪܝܐ، ܝܥܢܝ ܐܘܡܢܘܬܐ ܐܝܬܢ ܬܗܪ ܬܗܪ̈ܐ. ܐܝܬܢ مثلا art ܚܙܬ ܫܘܦܪܐ، ܒܚܙܬ ܡܝܬܝ ܚܕ ܓܪܫܢܐ ܕܚܕ ܫܟܠܐ، ܡܝܬܝ ܚܕ ܫܟܠܐ، ܐܝܢܐ ܐܗܘܠ ܕܚܕܐ ܩܘܡܬܐ ܡܥܒܪܗ ܓܘ ܚܕ ܫܟܠܐ ܙܥܘܪܐ، ܕܡܝܬܝ ܒܐܠܦ̈ܐ ܕܕܘܠܪ̈ܐ ܛܝܡܘܗ. ܩܐ ܚܕܐ ܐܘܡܬܐ، ܗܘ ܟܐ ܚܫܚ ܒܐܠܦ̈ܐ ܕܕܘܠܪ̈ܐ ܛܝܡܘܗ. ܐܘܡܢܘܬܐ ܪܒܐ ܐܝܬܠܗ ܟܪ. ܟܡܝܐ ܚܘܒܐ، ܟܡܝܐ ܩܪܒܢܬܐ، ܟܡܝܐ ܐܘܡܢܘܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ، ܐܘܡܢܘܬܐ ܬܫܥܝܬܢܝܬܐ، ܡܪܕܘܬܢܝܬܐ، ܬܩܢܝܬܐ، ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܪܒܐ ܬܗܪ̈ܐ ܬܗܪ̈ܐ ܐܘܡܢܘܬܐ ܟܐ ܦܠܚܐ. ܐܚܢܢ ܡܢܕܪܫ ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܩܕ ܐܗܐ ܚܘܪܙܐ ܕܣܦܪܝܘܬܐ ܟܐ ܡܩܪܒܚ ܠܗ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܢ ܦܪܣ ܢܫܘܐ، ܦܪܣ ܚܙܘܐ ܕܐܬܘܪ، ܟܠ ܝܘܡܐ ܕܥܪܘܒܬܐ ܡܢ ܣܥܬ 6 ܗܠ ܣܥܬ 7. ܐܝܬܐ، ܐܢ ܐܝܬܢ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܐܝܬܠܗܘܢ ܒܩܪ̈ܝܬܐ، ܐܝܬܠܗܘܢ ܬܚܡܢܝ̈ܬܐ، ܫܪܟܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܘܪܙܐ، ܬܚܡܢܝ̈ܬܐ، ܡܝܬܝ ܬܚܡܢܝ̈ܬܐ ܩܕ ܝܗܒܝ ܦܝܕܐ. ܗܠܒܬ، ܪܒܝ ܝܘܠܝܘܣ، ܐܚܢܢ ܐܘ ܡܢܕܝ ܕܥܒܕܘܚ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܩܪܒܘܚ، ܝܠܗ ܡܢ ܟܬܒ̈ܐ ܕܒܫܩܠܐ ܝܘܚ، ܐܢܬ ܚܕ ܣܗܡܐ ܟܬܒ̈ܐ ܕܐܝܬܠܘܟ، ܚܕ ܣܗܡܐ ܟܬܒ̈ܐ ܕܒܬ ܦܩܘܕ ܒܝܗ، ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܐܢܐ ܐܝܬܠܝ ܚܕܟܡܐ ܟܬܒ̈ܐ، ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܟܬܒ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܙܐ ܐܝܬܠܗܘܢ. ܐܝܢܐ ܟܡܐ ܠܗ ܚܘܡܬܐ ܒܕܘܝܐ ܩܕ ܐܚܢܢ ܐܬܚ ܩܪܒܢܚ ܠܥܘܕܠܐ. ܚܕܟܡܐ ܣܦܪ̈ܐ ܐܝܬܢ ܪ̈ܚܝܩܐ ܝܢܐ، ܗܝܒܝܗܝ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܫܡܝܛܬܐ، ܗܝܒܝܗܝ، ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܘܪܚܩܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܗܕܟܐ ܒܬ ܬܢܢ ܩܕ ܟܠ ܣܦܪܐ ܡܗܝܪܐ، ܕܐܝܬܠܗ ܐܗܐ ܡܘܗܒܬܐ، ܐܝܬܠܗ ܐܗܐ ܟܟܪܐ ܕܣܦܪܝܘܬܐ، ܥܕܢܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܦܠܚܚ ܠܗ، ܥܕܢܐ ܝܠܗ ܡܩܪܒܚ ܠܗ، ܥܕܢܐ ܝܠܗ ܩܒܠܚ ܡܢܗ ܝܘܬܪܢܐ. ܠܐ، ܐܝܬܢ ܟܬܒ̈ܐ، ܐܢܐ ܚܕܐ ܓܗܐ ܟܐ ܚܙܢ ܐܝܬܢ ܟܬܒ̈ܐ، ܒܠܟܐ ܕܒܫܢ̈ܐ ܠܐ ܝܢܐ ܬܦܝܩܐ ܒܝܗ، ܠܐ ܝܢܐ ܕܩܝܪܐ ܐܠܗ. ܐܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܣܦܪ̈ܐ ܟܬܝܒܐ ܝܢܐ ܟܬܒ̈ܐ ܡܘܬܒܐ ܝܢܐ، ܬܦܝܩܐ ܝܢܐ ܒܚܕܟܡܐ ܣܦܪ̈ܐ، ܗܠܒܬ ܚܕܟܡܐ ܫܘܢܝܐ ܝܢܐ. ܐܡܝܪܗ ܚܕ ܩܫܐ ܩܬܝ، ܐܡܝܪܗ ܐܝܬܠܝ ܪܒܐ ܟܬܒܝ̈ܬܐ، ܐܚܟܝ ܠܐ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܟܬܝܒ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܛܒܝܥܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܦܝܫܐ ܛܒܝܥܐ. ܐܝܢܐ ܚܕ ܝܘܡܐ ܒܬ ܛܒܥܢ، ܐܝܬ ܥܒܪܐ ܗܘܐ ܓܘ ܫܢ̈ܐ، ܗܪ ܐܝܟ ܕܐܚܢܢ ܥܒܪܐ ܓܘ ܫܢ̈ܐ. ܐܡܝܪܝ ܩܬܗ، ܐܢ ܒܥܝܬ ܗܝܪܬܐ ܡܘܕܥ ܠܝ، ܐܢܐ ܒܗܝܪܢܘܟ ܟܠ ܐܘܪܚܐ. ܗܝܓܗ ܒܬ ܬܡܢ ܗܘܐ ܓܘ ܐܪܒܥܝ ܫܢ̈ܐ ܗܕܟܐ. ܘܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܪܒܐ ܚܘܒܐ، ܗܪ ܐܝܟ ܕܐܝܬܠܝ ܐܕܝܐ ܙܐ ܚܘܒܐ، ܗܝܟ ܠܐ ܝܘܢ ܫܠܝܐ. ܝܥܢܝ ܒܠܟܐ ܬܢܢܘܟ ܐܢܐ ܐܬܐ ܠܝ ܠܐܟܐ ܩܕ ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܚܢ ܗܘܐ، retire ܗܘܢ ܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܠܐܟܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܒܘܫ ܦܠܚܐ ܝܘܢ، ܘܪܒܐ ܚܕܝܐ ܦܠܚܐ ܝܘܢ ܓܘ ܫܘܠܐ ܕܣܦܪܝܘܬܐ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܠܐ ܝܘܢ ܡܨܝܐ ܥܒܕܢ ܗܘܐ ܗܠ ܐܕܝܐ، ܓܪܘܒܐ ܝܘܢ ܥܒܕܢ. ܩܬܝ ܝܠܗ ܚܕ ܒܘܣܡܐ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܠܐ ܐܚܟܝ ܩܬܝ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܐܢܐ ܒܟܬܒܢ، ܟܐ ܓܪܒܢ ܝܗܒܢ ܠܗ ܩܐ ܕܘܣܬ̈ܝ، ܩܐ ܪ̈ܚܡܝ ܩܕ ܡܚܙܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܕܥܒܝܕܐ ܝܘܢ ܐܢܐ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ، ܐܘܦ ܐܢܬ ܩܪܝ ܠܗ، ܚܙܝ ܒܠܟܐ ܕܡܒܣܡܬ ܒܝܗ. ܝܐ ܐܘܪܚܐ ܒܘܫ ܫܦܝܪܬܐ ܐܗܐ ܝܠܗ ܪܒܝ. ܪܒܐ ܡܘܡܟܢ ܗܘܝ ܠܘܟ ܬܚܡܢܝ̈ܬܐ، ܗܘܝ ܠܘܟ ܟܟܪ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܗܪ ܚܡܬ ܠܗܘܢ ܓܘ ܓܢܘܟ، ܓܘ ܓܢܘܟ، ܘܗܠ ܐܝܡܢ ܠܐ ܦܠܛܝ ܠܗܘܢ ܡܢܘܟ ܦܝܕܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܩܡ ܡܢܬ ܠܗܘܢ ܚܕ ܝܘܬܪܢܐ. ܒܣ ܓܪܓ ܡܚܙܝܬ ܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܐܝܬܠܘܟ، ܓܪܓ ܝܗܒܬ ܠܗ ܗܝ ܟܬܝܒܬܐ ܕܐܝܬܠܘܟ ܠܐܝܕܐ ܕܐܚܪ̈ܢܐ، ܝܕܥܝ ܩܕ ܐܢܬ ܦܠܝܚܐ ܝܘܬ، ܦܠܚܢܐ ܝܘܬ. ܐܗܐ ܒܠܟܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܙܐ ܚܕܐ ܗܓܬܐ ܗܘܝܐ، ܚܕ ܗܠܒܬ. ܚܝܠܐ ܗܘܐ ܩܐ ܕܝܗܝ، ܗܝܟ ܠܐ ܗܘܝ ܗܝܒܝ ܒܪܝܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܩܕ ܐܝܬܢ ܗܕܟܐ ܬܚܡܢܝ̈ܬܐ، ܐܝܬܢ ܗܕܟܐ ܟܬܒ̈ܐ، ܗܠܐ ܦܠܚܢܐ ܝܢܐ ܗܠܐ. ܣܒܒ ܐܝܡܢ ܕܠܐ ܝܢܐ ܒܬܟܘܪܐ ܒܬ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܐܢܐ ܒܚܫܒܢ ܩܕ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܝܬ ܠܢ. ܐܢܐ ܓܘ ܕܐܢܝ ܓܡܥܝܬ̈ܐ ܕܟܬܒܝ ܝܢܐ ܠܝܬ ܡܓܕ، ܒܚܙܝܢ ܩܕ ܐܝܬܢ ܪܒܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܩܕ ܐܝܬܠܗܘܢ ܪܒܐ ܟܬܒܝ̈ܬܐ ܫܦܝܪ̈ܐ، ܗܡܙܡܝ̈ܬܐ ܫܦܝܪ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܥܠܬܐ ܕܦܫܡܬܐ ܝܠܗ، ܗܪ ܫܒܝܩܢ ܝܢܐ ܒܢܘܫܢ ܠܐܟܐ، ܠܐ ܝܢܐ ܩܪܒܘܢܐ ܐܠܢ. ܐܚܢܢ ܙܐ ܗܪ ܒܛܠܒܚ ܩܕ ܚܕ ܫܘܚܠܦܐ ܗܘܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܬܝܬܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܬܝܒܬܐ، ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܩܪܒܬܐ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܗܠܐ ܠܐ ܝܘܚ ܡܨܝܐ. ܡܘܕܝ ܒܚܫܒܐ ܝܘܬ ܪܒܝ ܝܘܠܝܘܣ؟ ܠܐ ܝܘܬ ܒܚܫܒܐ، ܐܢܐ ܒܚܫܒܢ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܝܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܠܝܬ ܠܗܘܢ ܒܝܢ، ܝܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܠܝܬ ܠܗܘܢ ܓܢܝܗܝ ܩܕ ܡܨܝ، ܐܝܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܐܢܐ ܟܠ ܬܦܩܢ ܒܝܗ ܟܐ ܚܙܢ ܩܕ ܐܝܬܠܗ ܡܨܝܬܐ، ܐܝܬܠܗ ܟܟܪܐ، ܐܝܬܠܗ ܐܝܬܠܗ ܡܨܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܒܚܫܒܐ ܝܠܗ ممكن ܚܕ ܕܘܟܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܠܝܬ تفاوت، ܠܝܬ discrimination ܓܘ ܣܦܪܝܘܬܐ. ܣܦܪܝܘܬܐ ܝܠܗ، ܠܝܬ ܠܗ ܐܢܝܘܬܐ. ܣܦܪܝܘܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܚܩܐ ܡܢ ܓܢܝܬܐ ܠܗܝܟ ܚܕ ܓܒܐ. ܣܦܪܝܘܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܒܪܢܬܐ، ܚܕ ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܐ ܥܒܕܐ. ܐܢܐ ܒܕ ܐܢܝ ܐܝܕܬ̈ܝ ܣܦܝܩ̈ܐ ܕܘܢ ܓܢܝ ܪܘܦܐ ܒܕܘܟܐ. ܣܪܣܬܘܬܐ ܡܪܐ. ܠܐ. ܩܡܘ؟ ܐܚܬܘܢ ܒܟܬܒܐ ܝܬܘܢ ܡܢ ܓܢܘܟܘܢ ܟܬܒܝ̈ܬܐ، ܡܫܘܚܝ̈ܬܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܡܢ ܓܢܝ ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܝܬ ܠܝ. ܐܢܐ ܐܚܟܝ ܒܩܪܝܐ ܝܘܢ. ܐܝܢܐ ܐܗܐ ܣܦܝܩܘܬܐ ܩܡܘܕܝ ܠܐ ܒܥܝ ܡܠܝ ܠܗ؟ ܐܢܐ ܪܒܐ، ܪܒܐ ܒܬ ܚܕܢ ܩܕ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܐܬܐ ܬܢܐ، ܝܢ ܚܕܟܡܐ ܟܬܪ̈ܐ ܕܝܢ ܬܢܐ ܠܗܘܢ ܝܢ ܙܒܘܢܝ̈ܬܐ ܕܝܢ ܡܚܙܐ ܠܗܘܢ، ܐܬܝܐ ܕܘܟܐ ܡܠܝ ܠܗ ܚܕ ܠܗ ܬܪܝ ܠܗ ܐܣܪܐ، ܣܒܒ ܐܝ ܥܕܢܐ ܕܒܬ ܦܩܕܚ ܒܝܗ ܐܝܬ ܡܙܝܕ ܐܢܫܐ ܒܪܫ ܠܗ، ܐܢܐ ܓܢܝ ܒܪܫܢ ܠܕܗܝ ܡܚܝܠܘܬܐ ܓܢܝ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܚܕܟܡܐ ܚܝܠܢ̈ܐ ܩܡܘ ܩܡ ܗܘܝ ܠܗ ܐܢܐ ܒܐܬܝܐ، ܐܗܐ ܐܝܬ ܡܙܝܕ ܕܙܢܬܐ ܗܘܝ ܠܗ. ܐܢܐ ܒܚܫܒܢ ܩܕ ܐܝܬ ܚܕܐ ܥܠܬܐ، ܥܠܬܐ ܝܠܗ ܠܐ ܝܘܚ ܝܠܝܦ̈ܐ جرأة، ܓܪܓ ܫܩܠܚ جرأة، ܩܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܥܒܕܬ ܠܗ، ܓܪܓ ܗܘܐ ܠܘܟ ܚܕܟܡܐ جرأة ܩܬ ܥܒܕܬ ܠܗ. ܠܐ ܣܦܪܬ ܐܢܫ̈ܐ ܬܢܝ ܩܬܘܟ، ܪܒܝ ܝܘܠܝܘܣ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܗܕܟܐ ܥܒܕ ܠܗ. ܐܢܬ ܟܡܨܬ ܗܘ ܡܢܕܝ ܥܒܕܬ ܠܗ، ܩܡܘ ܣܦܪܬ؟ ܐܢܐ ܒܚܙܝܢ ܐܝܬܠܘܟ ܟܟܪܐ، ܕܐܬܢ ܬܢܢ ܩܬܘܟ ܪܒܝ ܝܘܠܝܘܣ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܩܡܘ ܠܐ ܥܒܕܬ؟ ܓܢܘܟ ܥܒܕ ܠܗ. ܐܢܐ ܒܚܫܒܢ ܒܥܝܐ ܠܘܟ جرأةܬܘܟ ܓܢܘܟ ܓܪܓ ܒܢܬ ܠܗ، encouragement. ܐܝܬܐ ܐܚܢܢ ܐܕܝܐ، ܐܢܐ ܐܕܝܐ ܦܠܚܐ ܝܘܢ ܠܚܕܟܡܐ ܢܘܩܙ̈ܐ ܩܕ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܛܠܝܒܐ ܡܢܝ ܩܕ ܡܝܢ ܠܗܘܢ، ܐܝܟ ܕܐܗܐ ܣܦܪܝܘܬܐ، ܛܠܒܚ ܡܢ ܣܦܪ̈ܐ ܕܗܘܝ ܠܢ ܚܕ ܝܘܡܐ ܣܦܪܝܐ، ܠܐܟܐ ܓܘ ܩܢܛܪܘܢ؟ ܒܝܢܐ؟ ܠܐܟܐ ܓܘ ܩܢܛܪܘܢ؟ ܠܐܟܐ ܓܘ ܩܢܛܪܘܢ ܡܩܪܒܚ ܣܦܪܝܘܬܐ ܐܝܟܐ ܕܗܘܝܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܓܘ ܕܐܗܐ ܩܢܛܪܘܢ، ܐܝܟܐ ܕܗܘܝܐ. ܗܐ، ܡܥܢܝܐ ܟܠ ܫܘܬܐܣܐ ܩܐ ܓܢܘܗ ܟܡܐ ܡܨܐ ܡܢܕܝ ܥܒܕ ܠܗ. ܟܠ ܫܘܬܦܘܬܐ، ܣܦܪܝܘܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܟܠܢܐܝܬ ܝܠܗ. ܣܦܪܝܘܬܐ ܠܐ ܝܕܥܐ ܗܝܟ ܚܕ ܓܢܝܬܐ ܠܚܕ ܓܒܐ، ܡܢ ܣܒܒ ܣܦܪܝܘܬܐ ܝܠܗ ܚܕ ܝܘܠܦܢܐ ܚܐܪܐ، ܝܘܠܦܢܐ ܚܐܪܐ، ܝܢ ܟܬܒܬ ܚܕ ܗܩܝܬ ܐܝܟ ܕܝܠܗ، ܟܬܒܬ ܠܗ ܩܐ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܕܫܩܠܝ ܦܝܕܐ ܡܢܗ. ܐܢ ܐܢܐ ܥܒܝܕܐ ܝܘܢ ܚܕ ܚܠܛܐ ܓܘ ܚܝ̈ܝ، ܐܕܝܘܡ ܚܠܛܝ ܡܘܕܘܝܐ ܝܘܢ ܓܘ ܒܚܕܐ ܟܬܒܬܐ، ܝܢ ܚܕ ܗܩܝܬ ܪܒܐ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܕܙܢܬܐ، ܝܢ ܗܘܝܬܐ ܝܠܗ ܢܣܝܢܐ ܩܬܝ، ܡܕܥܢܗ ܩܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܩܕ ܠܐ ܢܦܠܝ ܓܘ ܕܗܝ ܐܗܘܠ، ܓܘ ܕܗܝ ܟܬܢܘܬܐ. ܐܗܐ ܡܪܫܬܐ ܝܠܗ، ܒܟܠ ܐܘܪܚܐ ܣܦܪܝܘܬܐ ܡܨܝܐ ܦܠܚܐ. ܐܢܐ ܒܚܫܒܢ ܐܗܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܝܠܗ ܩܕ ܒܬ ܐܬܚ ܚܕ ܝܘܡܐ ܥܠܘܗ، ܩܪܒܘܢܐ ܝܘܚ ܢܝܚܐ ܒܢܝܚܐ، ܥܕܢܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ، ܗܕܪܘܢ ܓܢܘܟܘܢ ܣܦܪ̈ܐ، ܣܦܪ̈ܝܐ. ܐܚܬܘܟܘܢ ܠܐ ܡܪܚܩܝܬܘܢ ܠܗ ܓܢܘܟܘܢ. ܐܢܐ ܟܐ ܛܢܘܢ ܚܕܟܡܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܚܬܘ̈ܬܝ، ܕܐܝܬܠܗܘܢ ܝܘܠܦܢܐ ܒܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܒܬ ܐܬܚ ܛܠܒܚ ܡܢܗ، ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܠܐ ܡܚܦܠܝ، ܐܝܟܐ ܕܗܘܚ. ܐܢܐ ܗܝ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܒܬ ܚܪܒܬ، ܚܫ ܠܢ Civic Club ܬܡܐ، ܪܒܐ ܒܚܕܘܬܐ، ܡܝܩܪܐ ܣܪܓܘܢ ܡܝܟܐܝܠ ܝܗܘܐ، ܛܠܒ ܠܗ ܡܢܢ، ܟܠܢ ܒܥܝܬܘܢ، ܐܚܢܢ ܗܙܪ ܝܘܚ ܩܐ ܗܝܪܬܐ ܓܘ ܫܘܠܢܐ ܕܣܦܪܝܘܬܐ، ܫܘܬܦܘܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ ܝܠܗ، ܐܝܟܐ ܕܗܘܝܐ. ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܡܪܫܚ ܠܡܠܬܢ، ܙܠܡܝܐ ܕܐܗܐ ܡܠܬ ܚܙܝܬܐ ܝܠܗ. ܣܒܒ ܐܢ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܠܐ ܬܚܪ ܠܗܘܢ ܐܢ ܓܘܢܓܪ̈ܐ ܕܡܠܬܗ ܩܘܒܠܬܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܡܨܐ ܕܥܬܝܕ ܒܢܝ ܠܗ، ܘܗܘܐ ܗܫܝܪ ܡܢ ܚܠܛܐ ܕܩܘܡ ܒܕܥܒܪ ܩܘܡܢܐ، ܟܐ ܝܠܦܚ ܡܢ ܚܠܛܐ. ܣܦܪܝܘܬܐ ܓܘ ܟܠܗ ܐܗܘܠܬܐ ܐܕܝܘܡ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܣܦܪܝܘܬܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܗܘܐ، ܐܢ ܡܘܫܚ̈ܬܐ ܠܐ ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܟܬܝܒ̈ܐ، ܡܪܥܫܬܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܠܢ، ܚܘܒܐ ܕܡܠܬܢ ܠܐ ܡܨܚ ܗܘܐ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܠܢ، ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܝܟܐ ܕܗܘܚ ܓܪܓ ܢܛܪܚ ܠܗ ܐܗܐ ܝܘܡܐ، ܝܘܡܐ ܝܕܝܥܐ، ܝܘܡܐ ܕܚܫܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܕܐܗܐ ܚܫܐ ܓܪܓ ܩܒܠܚ ܩܪܒܢܬܐ ܕܐܘܕܠܐ، ܝܕܥܚ ܦܘܪܫܘܢܝܢ، ܪܦܚ ܠܗܘܢ ܪܚܩܐ، ܘܩܪܒܢܚ، ܥܒܕܚ ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܠܙܡ. ܘܐܠܗܐ ܕܪܐ ܚܘܒܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ، ܗܘܚ ܒܢܘܢ̈ܐ، ܒܢܬ̈ܐ ܟܫܝܪ̈ܐ ܕܐܗܐ ܐܘܡܬܐ، ܘܐܘܪܚܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܡܚܙܐ ܠܢ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܩܐ ܡܢܬܝܬܐ، ܐܠܗܐ ܡܝܬܐ ܠܢ ܠܝܘܡܐ ܕܡܢܬܝܬܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܘܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܠܚܘܬܡܐ ܕܚܘܪܙܢ، ܘܗܠ ܕܡܢܕܪܫ ܬܦܩܚ ܒܝܘܟܘܢ ܡܢ ܕܐܗܐ ܩܢܛܪܘܢ ܣܦܪܝܘܬܐ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ، ܡܢ ܪܒܝ ܝܘܠܝܘܣ ܦܛܪܘܣ، ܡܢܝ ܘܐܘܝܢ ܝܘܢܢ، ܗܠ ܕܡܢܕܪܫ ܬܦܩܚ ܒܝܘܟܘܢ، ܐܠܗܐ ܗܘܐ ܥܡܘܟܘܢ ܘܐܠܗܐ ܬܓܒܪ ܠܘܟܘܢ ܒܐܝܕܐ ܩܘܝܬܐ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.